Ga ka na. Nenge. Nenge mama ngula. Mama. Mama, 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 sha. Aye, su pase wan, ne ba mana. Mama, aye. Ngu we gba, gba. Kpa ka ma ka cha. Kpa m na ga ve ne ya. Ma pase sha na mba dona. Tema nya, tema nya. Terkuma wan wam, tema nya. Mama, we kpa tema nya. Wan wam, ka nan ye na. Tema nya, tema nya. Tema, ka le mu ga. Tema. Wa sho ye ha. Utara wa jomo wa na mba ya nan nan ga. Tema nya mama, tema nya. Una mu tuma cho kwagh unje. Wan wam. Yange yô tine me yo lo shin yo lo shi. Mo lu ti me or ngu fan ye. Yô, or ga wan wam, wale, kaset, wa u mo ngu ga, ka pe ka mo je na. Ngu de ko u ne ga. Hey! Yô ke sa ha lo, alu ka sa ga. Nahan se mba, se mba yime yen ga kpa. A doo ga pe se de yime. Wa mi na me kwase wa mo kuma ga. Wan wase. Kwase ve ji Yesu va pase ya. Ka lu keren tom kpa Aôndo va na iwasen ya zua a tom. Shi zua a tom u injaa. Aôndo. We yoyo kpa. Aôndo kuma u wasen. Amen. Nahan aluer m tindi tindi mer ma ôr we a doo ga, u ungwa kpa wanger u ga, ka nahan mba ma pase iyol yam ye. Ngwa Sando. Ka moto open u ne je. Ngono. Mata ngono. Kuma u wasen we, kuma tu. Kuma u wasen, Yesu. Kuma u wasen we, kuma du. Mama ngwe de jara ga. Wase. Ebia mere kuru mani nogo mani ye kwagh ya si mo jesi ya kwagh ufunde wa senge kwagh Ganga ka kwagh la. Ganga ka kwagh la. Shima gande. Shima gande. Shima gande wa u lu banu kpa. Terkuma wan wam. Amba mutama ukina ya. Aye. Una yangene. Doo yô. We kpa doo we ko ya. Kwagh mo yô ga. Ka bu wa ko bu ya ba a ka bu wa bo ye. Zende ura tu. Zende ura. Ai, so, ai, manyaga. Tutu. Ai, zaki che bo. Ka bu wu ne. Wu ne ya. Wa su wu ga. Kide gba lu pule pule ya kpa pule se bo a he na. Ka lu sa ka kwagh la. So de te ba se la. Wan wam. Da do yu. Ya, a doo se. Ya doo. Ba wa o yô. U we, u we ka kwagh. U we ka kwagh lo. Wa, shia kwe. Ka yie ga. Sha pe ka ba kwe kwe Terkuma u bo tsere tsere ma je. Aôndo. Na doo kwe kwe. Aôndo. Na ni nyo ka te yu ga ga. Wa mo te yu ga. Hey, Terkuma, ka lu we we ba lu bom ve. Silam. Be be ya be ye. Wa ba ka se ki do ha we lu ba tai ko ko nahan ko. De ya kwagh wo ko sa be le ge. Terkuma, ku wa bo ku sha to jo kwagh be doo a doo ga na ga to. Nahan mba ve van a pine u. Ka nahan a? M fatyô u eren tom u Aôndo a er ga. Wa, doo you. So, kwagh va se ken tar ne kpishi, se fa Aôndo ga. Mba ve lar dugh ne, ya ye ve ne tabe, tabe, tabe. Nahan a? Gba kwagh ngu. M ve ve we nahan, ve kura me kaa. Ka ve hingir, ka a doo kwagh ga. Ka da ve le we hemen. Sha ci mba hemban we man lu ker ve kôr ve gbohol. Ve di u panya. Ve kôr ve kango kura iyol. Ve dôô kura iyol ne. Ve yange, ve yange, ve yange. Or u nan pahan u a kôr a sha, nan lu ga. Tom doo kura iyol ne, u hemen ikômber, u ken Nigeria nahan, u da hingir u hemen kura ki bute. Di mba ya ve sha mi ga, ma u na ka, man a fa u ityô, kpa na lu ga. Ka mo una ya, er u fa u ye, me ve daha na, me za hemen he. Ka u ma taver a taver. Una ya. Mo una ya. Una ya. Ya. Ka mo una ya. Una ya su. Su kiki. Su. Wa wa wa. Wa wa la tese. Usu wa inya. Wa. Mpumbe wo na mo ga. Sha ci we lu mo ken ishima yô ga. Mo ve ga. Mo ve ga. Nahan kpa, ka mo or la mo me wase. Me cia wa shi ga. Ko ina mo wasen mo lu kwagh je. Mo ka tu wa ga. Ve or a wasen ga, a wasen de sha ci u mo ngu lier ken nongo Kristu, shi Aôndo hii kposo ku iyem je zan zan. A hingir akaa a lu eren, kua tumwen ne, man hanma kwagh cii ka Aôndo a lu eren, kua mo pam mba ne. Torkuma we. Orgen u me u kamen a kura, u tanen a kura. Tile me kang. Tile me kang. U ngu wan er. Kwagh u gbe len le ve, u Panto, er le Baratan, ken va ve bo, va ye ve akaa ne, ve za kure kwagh la sha won zangeli la kpishi, u fatyô tar, commissioner, kwagh la cii ka hego, mo u lu u wam ne, ve kaa kwagh ne ka igbeer. Tsô inyaregh i we ga, ayange ne kpa commissioner u ken ati ga gba ga sha woro, kpa u am keghe ga yô, zungwe ngbede ga. Ka tahav a mo la, a yila u ye. Ka Ter a kuran mo ye. Akaa a u ôr hen cii, m fatyô u eren ga. Ishima veren yam cii ngi hina wam. Kwagh môm môm banen. Nahan mo da keren kwagh mba kura iyol shin kura nyi, m fatyô u eren kwagh la ga. We Torkuma, ônov u fe u ga cii, mo u hira yô, u fe ne, u kuma u kawen ka Aôndo a doo akaa cii. Mo ya wou je u fe ne, wua kwagh u nôô ga zan. M hemen u kera ngu a kwaghôron u ôron mo ken ken ga Wanda ya. Aluer lu orgen ya shen je, ma m tenda nan nji ne kera kpa. We Torkuma. Nan kôr ngôm ngôm ya, wa ishima zan zan zan, za shi ôr akaa a u soo ôron mo cii bee. Man mo ngwa gbaan ya, ce kwagh tsuwa mi ker ga. Ya wa lu wam, Torkuma, u zenda mo hera. Ya man nyi, we u ya ka gbenda je la. Gbenda u nyi? Mo yin. Ya ne ka ya wam ga, shi u zenda mo, Torkuma. Ka ya wou tu kpatsa, ura kpa nôô, ndôhô kpa ndôhô. Shi kwagh u wen ngu mo i wasen, so da ya ben ngu mo. Da doo. Torkuma, de la ha mo da. Teru tere. Ma lu me se la teru teru. U we te kwagh ka shi u me se la we. De we due hen ya ne sha. So, ne ya. U yina wange mo. Iyange mo. U lu sha mi la, u kera lu ga. Kape m kama ka iyange i tera. U yina wange mo. Ka iyange i wange we za. Ka iyange, u yina wange mo. To. Mi pare. M fa Aôndo u civir yô. Ka cii la. Fa Aôndo u civir la. Yesu. We u fa Aôndo u hana? Ka mo u fe bia. Aôndo u de gana mi ga. Kwagh u civir. Mo u da ya u civir mo ga. Me ye hiji awa. Na sum ba ke ya. Me su u ga. Ula ha. Ni wa ni wa jinji. Ya ma koro. Ati tabi uji. Wa. Atabi wa bo wiwi. Yoruba aso. Yoruba pebe. Tabu he shoka. Agabi wa kadodo. Kai. Ve tindi u la di. Ve tindi wa we. We Torkuma. Wa or u bu tôv. Ba de bu de ne. Ba na sô. Bom sha tar na lu ga. Saa hide ni hio ga yô. U wa. We wa ikugu. U ba ikugu, Torkuma. Yu. U hingir wan bure o. Government iyol na paha we. Na hide ne ken inya. We Torkuma. U wara kuma inya kan. Kugu vande. Doo. Apaare. Agabi kaan. Kaan tu, tu, tu. Agabi wan. Oho la ya gwa tahaale. Na gba tindi we di. Egbe cie mo nahan dan dan nahan. Korea, siem sim, siem sim. Ka ho wa inya siem sim. Icighan Yehova Aôndo Ter u Ter wase Yesu Kristu, Ter u hemban agee sha won cii, ka ken a we se suur ye. Tahav môm mbu hemban tahav wou mbu ga. Se mba a jighjigh u nan ser ma kwagh môm u hemban tahav wou sha won ga. Er se mba sônon ser hen tugh mbu ne kpaa, yange Satan. Satan a de lun a tahav yange ken Ter u hemban agee. Akaa ne cii se mba sônon ken iti man agee a Oryiman Yesu Kristu. Amen. Yem kera, de bende ana kinti wam ave ga.